大家平安, djavadjavay tucu a kadjamadjaman, namakatjinana sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, na uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua sinipakeljang tjai Yuhan a tulu, imaza i tua 12 a sulatjan, imaza i tua 1 kalan patje 18 a kalan, a masanita, imaza i tua 13 a sulatjan, imaza i tua 1 kalan patje 18 a kalan. 啟示錄12章1到18節到13章的1節到18節。Pai, mapacun i tjarivavaw azua sinipupatarevan a naseminamalji, izuanga aza vavayan a kemava tua qadaw, saka a kula na kitula tua qiljas, saka na piqulu tua namasan lailai a 12 a vitjuqan. Palamu anga a sipualjakan nimadju, saka pagerigeri sanga a kilutud tua sipualjakan. Pai, mapacun i tjarivavaw a ita anga uta a sinipupatarevan. Izuanga a mapacun a kudrakudral a varaljuvalj a qudjidjilj, au pitju a qulu saka 10 a tequng. Au pinatarupungan a ljemita azua qulu tua pinulailayan a tarupung. Pai, vinilivilj timadju a semahiku tuazua a vitjuqan i tjarivavaw a tjelu saka pangalj tu ita, sa vuluqan a pasa kadjunangan, au na malingdjilj azua a varaljuvalj a i tjaiqayaw tuazua uri pualjak a vavayan, a tjakalavalava nu sipualjak uri tavelaken a keman. Pai, pualjak azua vavayan tua uqaljay, tu mavan a uri seman tjukuzan a vatjuljayan a paljavak tua naqaljaqaljanga, au azua aljak alapen anga a pasa tua namasan paravac a qiladjan nua Cemas. Azua vavayan mavilad anga a pasa carairang. Au azua izua pinadjele nua Cemas tjaiamadju a kaizuanan, a uri paquzipan tjaiamadju a 1260 a qadaw. Pai, patagilj anga a maqeciqeci i tjarivavaw, ti Mitjale katua zua mareka sasekaulan nimadju kiqecian tua zua a varaljuvalj, azua varaljuvalj katua zua mareka sasekaulan nimadju kiqeci uta a paqecev, manu inika na tjamakaya a varaljuvalj, neka anga nu uri kaizuanan nimadju i tjarivavaw. Pai, sinivuluq anga a pasa teku azua kudrakudral a varaljuvalj, a mavan azua qatjuvi a kemasi cuay, a pinaka ti Akuma, a pinaka ti Satan uta. A mavan a pasekaulaulaw tua i kacauan anga. Pai, sinivuluq anga a pasa kacauan, a mareka sasekaulan nimadju, sinipakisaseljang uta a venuluq a pasa teku. Pai, lemangda aken tua ljingaw a pasiqaca a i tjarivavaw, qivuivu a maya tucu: Tucu, mapacun anga azua paseqeljing katua picul nua tja Cemas. Madjaljun anga a sipaljavakan nimadju. Mapacun anga a luqem nuazua nakemasi tjaiamadju a Kilisitu. Ayatua sinivuluq anga a pasa teku azua rusan pasalisaliw tua mareka tja vetjek. A mavan azua a na izuazua i tjaiqayaw tua tja Cemas a muqadaqadaw a qezemezemetj a seman pasalisaliw tjaiamadju. Pai, a sika tjamakaya tjaiamadju nua mareka tja vetjek, namasan djamuq nua aljak a iyu katua sinipasekeljang niamadju a kai. Pai, kumalji a uri macay anga tiamadju, inika napatelip tua nasi. Manasika kapuzangalu i tjarivavaw ka timun a izuazua. Ai anga, a i kadjunangan katua i ljavek. Uri selapay mun aravac, ayatua ljeteku anga a sema tjanumun ti Satan. Saka kemeljang tu drikitj anga a qadaw nimadju, au nakeminamalji anga aravac, ayaya. Pai, azua varaljuvalj, ka kemeljang tu sinivuluq anga timadju a pasa kacauan. Lemaing anga tuazua vavayan a napualjak tua uqaljay. Pai, azua vavayan, pinavayan anga tuazua drusa a valangan nua kudrakudral a mezeng tua sikakayan a miperper a sema caraira i tua uri kakaizuanan nimadju. A kiqilja tuazua qatjuvi, sa pauzipin anga a tjaljuzua a tjelu a cavilj katua papamaw. Pai, azua qatjuvi penurus a patjaivililj tuazua vavayan tua zaljum a maru pananga a uri qemaljudj tjaiamadju. Manu azua kadjunangan paseqeljing tua vavayan a cemerak tua angalj, sa tekel azua zaljum a siniburus nua varaljuvalj a kemasi tua angalj nimadju. Manu keminamalji azua varaljuvalj tuazua vavayan, sa vaik a kiqecian tua marka zuma a tjaivilivililj nuazua vavayan. A mavan azua a pasususu tua pazazekazekatj nua Cemas katua zua sinipasekeljang ni Yisu a tulu. Pai, azua a varaljuvalj malingdil anga i tjalju ljaviaving tua ljavek. 13章1到18節。Pai, pacun aken tua na reminekutj a qemuziquzip a ita, a minqutqut a kemasi tjalatjaladj tua ljavek, izua 10 a tequng, saka pitju a qulu. A itaita tequng pinatjalupunan tua tjalupung nua 皇帝. Au a itaita qulu vinecikan tua ngadan nua sinisan paqetelengan tua Cemas. Au azua ku pinacunan a qemuziquzip, na kiparu likuljaw, a kula nimadju maru kulanga nua cumay, au a angalj maru angalj anga nua raing. Au pinagaugavan anga nuazua a varaljuvalj tua picul nimadju, katua a qiladjan, katua garang nimadju a napenaramu. Pai, azua qulu a ita maru pinasaqetjuan anga tua uri sipacay. Ljakua namenguaq anga azua piqay, au a i kacauan anga nasamalji a mapuljat sa kiparaing tuazua qemuziquzip. Sa cacungalan a paqaljay tuazua a varaljuvalj, ayatua napapupicul anga tuazua qemuziquzip. Au semukup uta tiamadju tuazua qemuziquzip. Sa qivu a mayatucu, A ki tima azua uri sekiamavan tua sa qemuziquzip? A ki tima azua uri makaya kiqecian tjaiamadju? Ayaya. Pai, pinapuangalj anga uta azua qemuziquzip tua sikimudamudan katua sisan paqetelengan tua Cemas. Au pinapupiculan uta tua sipaljavakan a lemaing tua varung nimadju a 42 a qiljas. Pai, azua qemuziquzip nangarangarangalj a seman paqetelengan ta Cemas, sa san paqetelengan tua ngadan nua Cemas, katua kinaizuanan nua Cemas, katua zua marka izuazua i tjarivavaw. Au lawin uta tua kiqecian tua piniliq nua Cemas a taqaljaqaljan, saka tjamakayanga tjaiamadju. Au pinapupiculan tua pinaljavakan tua marka caucau a maretimaljimalji a kinaqaljan, a kuni, a kinakaikaian, katua zuku. Pai, izua za djinadjas nuazua qineci anga a aljak a iyu, a vincikan tua ngadan nua uri valjut a caucau. Au azua inika sinipavecik a pizua a ngadan a kemasi tua vinqaca tua nanemanemanga, a mavan a i kacauan a caucau a mapuljat. Uri semukup tiamadju tuazua qemuziquzip. Timun a izua calinga, kilangdau. Azua uri cepeljuten a caucau, kitjara cepeljuti anga. Azua uri satakitan a qemeci, ki macay a masan takit. Manasika a pinili nua Cemas a taqaljaqaljan, ula izua nu kiqadilj katua nu saluan ta Cemas. Pai, pacun aken tua ita anga uta a qemuziquzip, a sevacavaca a kemasi taladj tua kadjunangan, au drusa a tequng nimadju a na kiparu tequng nua aljak a iyu, au namaya tua varaljuvalj a siqaivivuan. Au, tjaljuzua i tjaiqayaw tua sangasangasan a qemuziquzip a papacun a papuljat tua picul, a namaya tua sinipapupicul tua sangasangasan a qemuziquzip a picul. Au a i kacauan katua i kacauan a caucau, savutai nimadju a pasukup tuazua a namapasaqetju a saka namenguaq anga a sangasangasan a qemuziquzip. Au aicu a sikamasan musalj a qemuziquzip, papacun uta tua na seminamalji a kinudan, sa paljeteku uta tua sapuy a kemasi kalevelevan a pasa kacauan a pitjaiqayaw tua marka caucau. Au, papupiculan timadju, sa papacun a pitjaiqayaw tuazua sangasangasan a qemuziquzip tua na seminamalji a kinudan. Mavan a sinipasekaulaw tua i kacauan a caucau, sa pazazekaten tua i kacauan a caucau, a kasengsengu a pacual tua kinacavacavan nuazua qemuziquzip, a na mapasaqetju tua takit, ljakua inika namacay aya. Au, pinapupiculan uta azua sikamasan musalj a qemuziquzip, a papunasi tuazua sinan kinacavacavan nuazua sangasangasan a qemuziquzip, saka makaya qivu azua a sinan kinacavacavan, sa papacai azua caucau anga inika uri paqaljay tjaimadju. Azua na reminekutj a qemuziquzip savutain a puhang a marka caucau a mapuljat. A na paqaljay katua inika na mapaqaljay a nanema, a namanguaq a namapaula, a cambuka sasekaulan katua inika cambuka a sasekaulan. Pinidjaqis a zuma, a pinitua lima a tjaikanavalj a zuma. Aicu a hang ngadan nuazua qemuziquzip katua supu nua ngadan. Au a tima anga inika pinuhang a pukeljang inika makaya a veneli a paveli. A patjara aicu, a nakuya nu neka nu tja caquan. A macaqu a caucau ki makasupu tua supu nua qemuziquzip, ayatua a patarevan nua aicu a supu, ngadan nua macidilj a caucau. Pai a supu nua ngadan nimadju. Aicu kai nua Cemas. Saka tucu a kadjamadjaman a siniputarevan tjanuitjen, 戰勝邪惡 aya. 戰勝邪惡。上帝的子民無法避免惡者的攻擊，但苦難成為上帝和我們之間相遇的交會點。無論戾龍如何逼迫教會，最後必定失敗，因為牠所面對的是創造宇宙的上帝。 我們只要堅定相信上帝，終必得勝。Aicu mana siniputarevan tucu a kadjamadjaman tjanuitjen. 我們只要堅定相信上帝，終必得勝。 Sinaya tjanuitjen, saka la tjen a na kemeljang. Saka tucu a kadjamadjaman a sinipakinemnem tjanuitjen. 主基督雖如羔羊犧牲，最後終必得勝。祂所買贖的人，也就是跟從祂的人，也必因信靠祂而戰勝邪惡。 Sinaya tucu a kadjamadjaman, la tjen a na kinemnem. Saka kainuli, 慈愛的上帝，我要宣告這末日之戰是勝負已定的爭戰。求祢擦去在災難中人們的眼淚，奉主名求，阿們。 Malimali, malimali tucu a kadjamadjaman, namakaya tjen a misaseljang semupu. Liaw aicu a tja sinupu, ladruq, ljakua inika makuda, nu na tja kinasivarung a semupu, sa tja pulingalingaw tua sinanemaya a sinipaljaluay nua Cemas tjanuitjen. 我們只要堅定相信上帝，tjara tjamakaya tjen sakamaya, aya za varung a kinemnem, a papupicul nua Cemas tjanuitjen, la tjen a na suljivatj tucu a tja kinaqadavan, 大家平安。